Masürüwa Universidad Mayor de San Andrés uksankiri yatiqirinaka, ukhamaraki docentes jupanakawa unxtasiwayapxaraki mä marchampi Chukiyawu markana justicia mayt'asa, kunatixa carrera de agronomía uksana kullakitanaka yatiqapkän jupanakawa jiwata uñstawayapxaraki. Ukampirusa Ministerio Público janikiwa yatxataña juk'ampi munxarakit uksa tuqitxa, ukatjamaw akhamata justicia mayt'awayapxaraki. No fue suicidio, fue feminicidio. No fue suicidio, fue feminicidio. Justicia, justicia. Sasa arnaqt'asisawa pani jiwata kullakanakatakixa mayiwayapxaraki justiciaxa, Universidad Mayor de San Andrés tuqina yatiqt'irinaka, yatichirinaka, ukhamaraki rector jiliri p'iqt'irisa chikancht'asiwayarakikiwa marcha unxtawinxa. Mäki Ministerio Público yatxatañapataki jan walt'äwinakatxa, ukatxa jani jist'antasiniw sasa arunakasa utjañapatakixa. Sasawa akhamata arst'aniwayaraki Waldo Albarracín, rector UMSA tuqita irpirixa. Nosotros nos hemos cansado de presentar escritos, memoriales, y no pasa nada. Entonces, esta marcha tiene el objetivo de hacernos escuchar por una vía de esa naturaleza, ¿no? Sabemos que siempre una marcha es conflictiva en cuanto al tráfico y todo ello, pero es una actitud, podríamos llamarle desesperada, para sensibilizar a las autoridades y para que de una buena vez cumplan con su trabajo. Abogada Paola Barriga arxatirixa, aka pani jiwayata yatiqirinakatxa waliw arxatt'awayaraki, ukampirusa Ministerio Público tuqirux jupax k'umiqawayarakiwa. ¿Cómo es posible que se haya podido cerrar el caso de Verónica Chino con tantos indicios de haber sido asesinada? Tratan de mostrar que fue un suicidio y el Ministerio Público rechaza el caso. Ahora vamos a luchar porque este caso se reabra, porque no existe impunidad, toda vez de que el caso de Lili Limachi, que es un caso nuevo, se ha generado por la impunidad del caso de Verónica Chino. Familiares jiwata yatiqirin tawaqitanakanxa chuyma ch'allxtayasisaxa justicia arnaqt'awayapxaraki. Mi hija ha muerto, luriwayankuna. Ahora que hay justicia, que parezca, pues, asesino. Amthapt'añäni, aka yatiqir tawaqitanakaxa carrera de agronomía tuqita tesis arxatani sasaxa provinciaruwa mist'awayapxarakitapa. Yatichirinakächispaya, jan ukaxa masi yatiqir waynanakächispaya, jupanakay phiskasiwayapchispa, ukhamawa yatxatasiwayatapa.